Ta pŏk hră ơi Luka čih, črăn 1, glông 26 truh pơ 38. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Tơl blan tal năm, Khua Yang Adai pơđar Yang Hiam Gabriel nao pơ ha boh plơi Galilê, anăn Nazaret, truh pơ sa čô drah čih djă kông laih tŏm sa čô rơkơi anăn Yôsep, mơ̆ng sang Dawid, hăng anăn drah čih anŭn Maria. Yang Hiam mŭt hăng laĭ kơ ñu: Hơ̆k mơak bĕ, ơ pă kơ bưng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih. Maria hual kơthual yua kơ hiăp anŭn, hăng tơña amăng ñu pô hơgĕt či laĭ tơlơi bơni anŭn. Hơnŭn Yang Hiam laĭ kơ ñu: Ơ Maria, anăm huĭ ôh, yua kơ ih hmâo bưng hiam ƀơi Khua Yang Adai. Anai ih amra gem amăng tian ih, hăng tơkeng sa čô ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn ñu Yêsu. Ñu amra jing yôm prŏng, amra hmâo anăn ană Pô Kơdlông. Hăng Khua Yang Adai amra brơi kơ ñu grê pơtao Dawid, ama mơdôn ñu. Ñu amra ngă pơtao sang Yakôb lŏng lar. Rơnŭk ñu git gai ƀu hmâo đŭt ôh. Maria laĭ hăng Yang Hiam: Hiư̆m amra jing tơlơi anŭn, yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh? Yang Hiam laĭ glaĭ kơ ñu: Jua Adai amra rai ƀơi ih, hăng pran kơdrưh Pô Kơdlông amra pơtơui ƀơi ih. Yua anŭn pô tơkeng rai mơ̆ng ih jing pô mơyang hmâo anăn ană Khua Yang Adai. Anai Êlisabet gŏp djuai hăng ih, ñu gem laih mơ̆n sa čô ană đah rơkơi kơpah tha rơma laih, hăng blan anai jing laih blan tal năm kơ ñu. Ñu pô arăng laĭ bơnai plao. Kơyua dah Khua Yang Adai ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ôh, ñu ƀu dưi ngă. Hơnŭn Maria laĭ: Anai kâo pô ngă nao Khua Adai, jing bĕ kơ kâo tui hiăp ih. Laih anŭn Yang Hiam lui ñu.